الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, ай тамамлашма тура, шогъар гёре арив садагъалар да этиле межитге, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гетген жумагюн шуну аз заманны ичинде бир статус салгъан эдим, межитге, мадрасагъа пылесослар тарыкъ деп. Дагъы 20 минутну ичинде шунда, къардашларым, беш-алты пылесос тюшдю, бир дагъы пылесос алмагъа деп акъча да болду. Шогъар да бир арив токъташгъан пылесос аларбыз, иншааллагь, межитге. Аллагь къабул этсин, я Аллагь, шу айны ичинде этилген садагъаланы. Булай берип туралар да бар, оьлюлени эсгерегенлер де бар. Ахыратына пайдалы болсун, я Аллагь, оьлюлерден гечмекге себеп болсун, я Аллагь. Гертиден де герти, гьали биз бир къысгъа бавгъа етише турабыз, къардашларым. Рамазан ай бизин къолубуздан чыкъма тура. Неге десегиз, гьар бир иши ахырынчы бола турагъан гюнлери, гечелери геле тура. Муна ахырынчы, мисал учун, жумасы Рамазан айны. Гелеген жумагъа Рамазан ай гелмей, къардашлар. О саялы биз олтургъанбыз ахырынчы жумасында Рамазан айны бу йылгъы. Гьар затны къадирин билме тарыкъбыз. Аллагьу Таала берген гюнлени, гечелени. Шогъар байлавлу болуп, шулай билдирип оьтемен уллу гечени гьакъындан ва байрамны гьакъындан. Гелеген жума гече уллу гече. Гьакъыкъатда уллу гече. Гьакъыкъатда уллу гечелер бар эки. Къурбан байрамны алдындагъы уллу гече, сонг Рамазан айны алдындагъы уллу гечеси. Гьакъыкъатда шо экиси де уллу гече. Гьали Шабан айдан, тюгюл, Ражаб айдан Шабан айгъа чыгъагъан гечени, бириси, Ражаб айны аввалындагъы гечени, сонг бир дагъы гечелени адамлар ахтара туруп бола. Уллу гече тюгюлмю, къабурлагъа барагъан гече тюгюлмю деп айтып берип, къабурлагъа къачан барсанг не ярай? Шу заман барма герек, шу заман барма ярамай деген зат ёкъ огъар. Къабурлагъа къачан барсанг не ярай? Амма шу уллу гечелени деп эсгере бусакъ, къабурлагъа барма сюе эдим, шу уллу гече савап болар йимик деп. Гьакъыкъатда уллу гечелер эки бардыр. Муна гьана, шу гелеген жума гече, Аллагь буюрса, шу эки гечени бирисидир уллу гече. О бола 19-нчу март. 99% булан мен юрегим токъташа гелеген жумагюн байрам экенине, къардашларым. О саялы гелеген жумагюн, 20-нчы мартда байрам этмеге онгарылыгъыз, жамаат. Нагагь алмашынув болса, мен айтарман, иншааллагь, алмашынув болар йимик тюгюл, айта тураман, бир дагъы керен такрарлап, 99% мен уверенныйман гелеген жумагюн байрам экенине. Шолай гесип айтып болагъан заманда гесип айта тураман сизге. О саялы, къардашларым, гелеген жума гече арив къабурлагъа барыгъыз, оьлюлени эсгеригиз, дуалар этигиз, Къуранлар охугъуз. Дагъы Аллагьгъа ялбарып, оьлюлер саялы да тилегиз. Дагъы сонг шу къабурлар булан байлавлу шулай айтма сюе эдим, къардашларым. Гьар затны оьзюню бир онгарагъан кюю бола. Гелеген жума гечеге, къардашларым, бир уборка этип чыкъсакъ къабурлагъа, арив болур эди. Яз, муна адамлар бек ишге де гиришип битмеген заман, тангала сагьат 10-гъа, тангала сагьат 10-гъа болагъан адамлар, ягъа якъда оьлю барлары ягъа якъгъа, Доргели дазу, бириси якъдагъылар о якъгъа. Машин булан, техника булан, къаплар да алып, къолгъаплар да гийип къолларыгъызгъа чыкъсакъ, къардашларым, кёп зат бар къабурланы ичинде чыгъарма тарыкълы. Сонг пакет ала къожа, не зат тыгъып, шондан да къапланы бир порядкагъа салсакъ, сонг синташланы эки ягъын, синташны салагъандан этегини агъачланы ташлап гетип къала, къапланы ташлап гетип къала, чакъаланы ташлап гетип къала. Шу къыйышгъан зат тюгюл, къардашларым. О саялы байрамгъа уьйлени, ожакъланы, къабакъ алданы, уьйлени де онгарыгъыз. Байрам байрам кюйде болсун, арив болсун, асил болсун. Эки де байрамны бириси. Шону йимик къабурланы да бир азгъына порядкагъа салайыкъ, жагьил-жугьул, тем более мадрасадан да биз каникуллар бергенбиз ораза байрамгъа деп, гиччи яшланы йиберсегиз де ярай, оьзюгюз де ортакъчылыкъ этсегиз, техникагъыз булан арив болажакъ. Тангала 1 сагьат, 2 сагьатны ичинде, Аллагь буюрса, шону бираз порядка этип, тазалап чыгъажакъбыз къабурланы. Гьар ким оьзюню оьлюлери гёмюлген ерде шо эки ягъын жыйып къойса да, иншааллагь, шо порядка болажакъ. Хасокъда ягъадагъы къабурлар, шонда бир сеткагъа ябушуп къала, пакет ала къожа, шону дёрт де янын жыйып тазалама тюшежек, яллатып къоярбыз, иншааллагь. Шолай болгъан заманда, къардашларым, бизге жумагюн байрам бола болгъандан сонг сагьат, эртен сагьат 6-да байрам намазгъа жыйылажакъбыз. Жумагюн байрам этмеге ярамай, олай этмеге ярамай, хабарлар барысы да. Ярамай болуп къаламы? Байрам гюнюнг сени битди буса, ай янгырды буса, тангаласына, тангаласына сени башгъа ай чыкъды буса, байрам этмеге ярай. Жумагюн, жума тюгюл, гюн тюгюл деген зат болмай байрамгъа. Байрам гюн, янгы ай янгыргъан заманда, шону артындагъы гюн болагъан гюн бола байрам. Мисалы, жумагюнге геле, жумагюн бизге эки къабат байрам, жуманы байрамы бир, дагъы байрам, Ораза байрам гюнню байрамы эки. Шогъар биз белсенмеге тарыкъбыз, уьйде къалмайлы, байрам намазда да ортакъчылыкъ этип, дагъы айланаман деп айтып берип, жумадан да хантав болмагъа ярамайбыз, къардашларым. Шу билдирювню экенлигилеге де этерсиз. Шолай болгъан заманда, къардашларым, бизге къалды алтыгъына алты гече. Етти де тюгюл, 10 да тюгюл, алтыгъына алты гече къалды Къадир гечелерден. Шамгъунул Гъази деп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларыны къырыйында Жабрайыл малайик Пайхаммар алайгьиссаламгъа бир къазаватчы адамны эсгерди деп айта. Шо къазаватчы адам 1000 ай Аллагь ёлунда къазават этген адам деп айта. Къолунда къылычы не зат болгъан деп сорасагъыз, къардашларым, ону къылычы болгъан къолундагъы шу тюени тюп сакъал деп бола, шу челюсть деп. Шону тюбюндеги шулай сюеклери бар эди деп айта. Къылыч да болмагъан, окъ да болмагъан, копьё да болмагъан, башгъа зат да болмагъан, тюбек савуту да болмагъан алдынгъы адамны эсгере. Шо Шамгъунул Гъази деген адам шо эки, шо тюени сюеклерин алып челюстюндеги, ончакъы да къуватлы адам болгъан, 1000 ай къазават этди деп айта. 1000 ай къазават этди деп айта. Оьзю ач болгъан заманда тишлерини арасындан эт чыгъа эди деп айта. Ал межитде де хабарлап къойгъан эдим муну баргъан заманда. Тишлерини арасындан эт чыгъып, шону ашай эди деп айта. Сувсап болгъан заманда тиш этлерини арасындан сув чыгъып, Аллагьу Таала шончакъы да къуват берген болгъан. Сегиз чачы болгъан адам, шо чачланы жыйып, тюклени ерден сюйрелеген, шо чачланы жыйып, эшип, шо къатты кюйде, шо кюйде къазават эте болгъан, къардашлар. Муну енгип болмай, ажиз болуп капирлер, муну Аллагьгъа инанмайгъан къатыны болгъан. Болса да къатынлыгъын юрютюп, арив жутуп тура болгъан. Агьа, деп айтып берип, бу да ара бузмай шолай тура болгъан. Бугъар айта къатынына капирлер: «Я, шу сени эрингни енгип болмайбыз, кёп акъча берейик сагъа, шу эрингни оьлтюр», — деп айта. «Мен эримни оьлтюрюп боламанмы? Не затдыр сиз, Аллагьгъа инанмайгъан къатын?» О заманда: «Алайса, байлап бер, биз оьлтюрейик», — деп айта. «Байлап бер, биз оьлтюрейик», — дей. «Не зат булан байлайым ону?» — дей. «Ма, сагъа беребиз», — деп, уллу базыкъ арканлар бере. Эртен уянгъан заманда къараса, байлангъан къоллары-муллары, харкъ-хуркъ деп юлкъуп буланы. «Неге байлагъан эдинг?» — дей. «Сени сынама сюе эдим», — дей, къатын айта. «Мени булай аз-маз алып боламы?» — деп, эр-къатын баягъы лакъырт эте, сыр чече, не эте, артда гелтирип бугъар къатты бугъавлар бере. Бугъавланы да юлкъуп атды деп айта, темирдеги бугъавланы. Бу заманда бу гиши айтды деп айта, дагъы къатынына сыр чече туруп, яшырмайлы айтды деп айта: «Мени бу дюньядагъы затлар енгип болмай, Аллагь берген магъа къуват бар, Аллагьгъа макътав. Мени оьзюмню къаркъарамда оьсген шу чачларым енгисе тюгюл, дагъы зат енгип болмай», — деп оьзюню сырын ачды деп айта, инанып къатынына. Гече юхлагъан заманда шо сегиз де чачын гесип, о къатын дёртю булан къолларын, дёртю булан аякъларын байлап бугъавлады деп айта. Эртен тургъан заманда къараса, болмай, оьзюню санларындан этилинген баягъы байлангъан чачлар. Капирлеге барып сююнч хабар: «Къайдагъы, малыгъызны беригиз, акъчагъызны беригиз, мен эримни байлагъанман», — деп айтып, муну оьлтюрмеге деп бир уьйге, гьарангъа гётерип салды деп айта, байлады деп айта. Эки де гёзюн чыгъарды деп айта, бу гишини къолларын гесди деп айта, къулакъларын гесди, тилин гесди деп айта. Бу заманда Аллагьу Таала бугъар болуп турагъан ишге чыдап болмайлы, гьазирине малайик йиберип, бугъар: «Гьей, мени валим, шу адамлагъа мен нетгенни сюесен?» — деп айтып сорады деп айта. Бу заманда бу малайикге бу гиши айта: «Мен сюемен, — деп айта, — шу мени шулар бугъавлап байлагъан шу багъана булан бирче, уьйню къап ортасын шулай бегитген багъана булан бирче сен магъа къуват бергенни, шу багъананы мен шулай силкип, чайкъап, инемей, пурхалар тюшюп, бот демейине шулар да тюшюп, ичинде къатыным да къалып къалгъанны сюемен», — деп айта. Заманда Аллагьу Таала гюч, къуват, къудрат берип бу гишиге, бир чайкъалды деп айта, чангъа басып, инемей, шу оьзлени паталакълары тюшюп, инемей, ичинде, тюбюнде къатын несибеси булан бары да капирлер, мушриклер оьлдю деп айта. Ондан сонг Аллагьу Таала къайтарып санларын муну тиргизип, сап-сав этип, алдан да бек гюч-къуват берип, 1000 йылны узагъында Аллагьгъа къуллукъ этди деп айта, гечесинде ибадат булан, гюндюзюнде оразалар тута туруп, Аллагьгъа шюкюр этип шу гиши. Шу хабарны эшитген заманда Жабрайыл малайик хабарлай туруп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа хабарлагъан заманда, асгьабалар чыдап болмай йылады деп айта. «Я Расулаллагь, бугъар болагъан савапланы сен билемисен къадарын?» — деп айтды. «Валлагь, билмеймен», — деп айтып айтды деп айта. О заманда гьазирине Жабрайыл малайикни йиберип, Аллагьу Таала айтды деп айта, «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр» деген сураны да йиберип: «Мен сагъа да, сени умматынга да, я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир гече бере тураман», — деп айтып айтгъан, Къадир гече деген. Шу гечени ичинде этилежек ибадат 1000 айны узагъында этилинген ибадатдан эсе башгъалар булан тенглешдирген заманда артыкъ болажакъ Аллагь ягъында деп айтып айтды. Бурасы, къардашларым, бизин Аллагьу Таала о Шамгъанул Гъази йимик къазаватлагъа йиберип де сынамай, бизге бир сыйлы гече берип къойгъан Аллагьу Таала. Оьзюню 10 да гечени ичине яшырып. Шолай сыйлы гече гелген. Шу заманда, къардашларым, биз азгъына белсенип, кююн билип, бир азгъына талап этип, агьа, имам чакъыра буса да, авул межитни будунлар чакъыра буса да, будун намаз чакъыра буса да, шу гюнлени ичинде бир азгъына белсенип, Аллагьны алдында токътап бажармагъа тарыкъбыз. Тангала къыямат гюн Аллагьгъа инанагъан адам Аллагьны алдында эретуражагъына шеклик этмей, къардашлар. Бугюн шунда гелип къыям намазлагъа, Къадир гечени къаравуллап эретурагъанлар да, шолар да шеклик этмеге тюшмей, тангала къыямат гюн Аллагьу Таала оьзлени къутгъаражагъына. Къардашларым, алты гече къалды, алты гече. Шуна къыямул лайли деген сыйлы намазланы салгъанбыз. Шу таравигьлерибизни узатабыз. Болагъанлар шунда ортакъчылыкъ этсегиз, жамаатгъа не вакъти онгайлы экен деп айтып берип, башгъа межитлер йимик, башгъа юртлар йимик гече 12-ге, гече 2-ге де салмагъанбыз, сагьат 9-гъа салгъанбыз шуну. Гелигиз, белсенейик. Кёп заман тюгюл, шунда къарадым мен сагьатгъа, нече минут ичинде битебиз экен деп. Шу бир япыракъ охулагъан Къуранда булан алты намазны 35 минут ичинде битдирдик шунда охуп. Арасында тасбигьлер де охулмай, бираз енгил болсун деп, шолайына салынгъан масъала. Сагьат 9-да. Таравигьлени биз шунда къылабыз, витрлерин этмейли, дагъы оланы гёчюргенбиз артгъа. Алты таравигь де къылып, дёрт таравигьни сагьат 9-да да къылып, агьа, арты булан уьч витр де къылып, шу болуп токътай, къардашларым, 23 ракаат. Бир сагьат шунда мюгьлет беребиз, авул межитдегилер де гелип, шунда ортакъчылыкъ этип болар йимик. Межитде, къардашларым, жагьиллер, жагьиллер. Неге мен имам болуп сизге оправдание излеме тарыкъман? Агьа, палан узрусу болгъандыр деп айтып. Неге биз бир онгайлы вакъти жамаатгъа бир деп айтып берип излемеге тарыкъбыз? Бизге башгъа юртлардан артда къалмагъа не зат къалгъан, къардашлар? Сонг да шу юртну къоюп, мен имам айтдым буса, шунда къыямгъа жыйылыгъыз деп айтып, эки юртлагъа, шагьарлагъа, башгъа ерлеге барма не къалгъан, къардашлар? Шонда баргъан заманда артыкъ савап боламы? Сорап къарагъыз алимлеге. Имам юрт ичине чакъыра туруп, эки янгъа къыямлагъа барса, къабул боламы? Шонда сорап къарагъыз алимлеге. Тем более межитни авул будунлары алып адамларын башгъа ерге бара буса. Шу Солтанмажит гьажи шунда гелеген жумагъа, агьа, ата юртум деп айтып, эр шагьардан иш этип шунда геле. Гьар ким оьзюню алдына салгъан шорпасындан ичсе яхшы бола, зукъарасындан шорпасын. Эки яндагъы шорпагъа чомулмай. О саялы, къардашлар, нечакъы да барыгъыз эки янгъа. Таравулгъа барма да ярай, башгъа ерге барма да ярай, шагьаргъа да ярай, Машгъала барма да ярай. Арив охуйгъан адамны артында да барма ярай. Шундагъы зат этгенден сонг. Шу межит бизге деп къурулгъан. О саялы тилев, эки янгъа барагъанлар, агьа, шу межитни ишин этгенден сонг, нечакъы да айланыгъыз ибадатгъа. Амма шу межитни къоюп, абат ала бусагъыз, ари багъып, шо тюз тюгюл. О саялы, къардашларым, бир дагъы керен де тилев сизге. Ярай буса, ярай буса, шунда жыйылайыкъ биз. Неге десегиз, шу аз заман, аз мюгьлет. Муна гьана Татажи, къарагъыз гьали, ишлеген адам, оьзюгер чакъы нагрузканы да алгъан адам, бир де мюгьлет токътап тургъан адам тюгюл. Бир уллу орта багъана бола бир, къазыкъ йимик. Шу йирип гелген заманда бетин гёрюп айтагъаным тюгюл, айрыча шунда бир къарайман шу межитге. Неге тюгюл эсе, гьа, уллу гиши де болуп, вагь я, шу къыямны да къоймады гьали деп айтып берип. Я, шулай уллу адамлар къыямгъа эретура болгъандан сонг, я, 10-гъа ярымда уьюнгде де болуп бола болгъандан сонг, жагьил адамлар, не айланасыз сиз? Я, статусдан статусгъа салып къойгъан учун битип къаламы? Не савап бере сагъа статус? Белсенип, айны ичинде арив, башгъа жагьил къырыйынгда эретургъан заманда сен де шону къырыйында эретуруп болмаймысан? Айып этип айтаман жагьиллеге, айып этип. Уллулагъа айып этип болмайман, уллулар бираз къавшалып къалма бола, нече турда болма бола уллулар. Жагьиллер, къатайыкъ сагьат 9-да шунда. Алты гече, Аллагь учун, чакъыра тураман, чакъырыш эте тураман. Къардашларым, бугюн кёп зат бар айтмагъа тийишли. Болса да къысгъа-къысгъа айтып къояйым. Бизин тутгъан оразаларыбыз шу Рамазан айны ичинде, къардашларым, туврадан-тувра, туврадан-тувра бизин шу чыгъарагъан сагьларыбыз булан байлавлу. О саялы шу сагьлардан хантав болмагъыз. Кафарат будайлардан да, кафаратлардан да акъчалатып бере бусагъыз да, шундан хантав болмагъыз. Гелеген жума гече болгъунчагъа шуланы чыгъарып-чыгъарып беригиз. Муна гьана мен айтып тураман, къарагъыз гьали. Алты гече къалды деп айтып эдик. Бугюн бу сагьат гелди, эки-уьч адам да шунда гелтирип, бу сагьат кафаратларын да бермеген, будайларын да бермеген, акъчасын да бермеген. Шайтан, иблис артгъа тебере, тебере, тебере туруп, тебере туруп, шу сагьдан зорба хантав эте адамны. Бек хантав эте. Агьа, гьали де берсенг заман бар чы дей тура туруп. О саялы, къардашларым, шо сагьланы заманында чыгъармакъ гьайын этигиз. Шо сагьланы кимлерден чыгъара? Китапда эсгериле, къардашларым, صوم العبد معلق بين السماء والأرض. Бусурман адамны оразасы байлавлудур, байлавлудур оьзюню береген сагьлары булан деп айта. لا يرفع إلا بصدقة الفطر, гьеч кёклеге гётерилмейдир къабул болуп, Аллагь ягъында къабул болуп, шо ораза байрамны сагьын чыгъармай туруп деп айта. О саялы, къардашларым, гелигиз, гьаракат этигиз шу заманында сагьланы чыгъармакъда. Сагьланы, кафаратланы кимден чыгъа ва кимлеге бериле? Шу бизге бу сагьатгъы аслу масъала. Шо чыгъа, шо байрам гюн гюндюзюнде де, шо байрам гечесинде де ашама ашы бар адамгъа, шондан артыкъ къалгъан адамгъа, шолай адам ёкъдур деп эсиме геле, юрт ичинде кёп аз болуп къалма бола. Шо адам нечакъы осал яшай буса да, оьзю де чыгъарып, башгъа оьзю йимик пакъыргъа, мискинге кафаратларын бермеге борчлу, къардашларым. Шону билейик. О саялы кафарат да чыгъа, сагь да чыгъа, сенден, менден, мени гиччи яшымдан, уллу яшымдан, къарт ата-анасындан, шу Рамазан айны ичинде уллу гече маркача намаз чакъыргъынчагъа яшагъан адамдан, бусурман адамдан, барысындан да, яш болуп, бешикдеги яш болуп, оьлме турагъан къарт болуп, барысындан да, къардашларым, сагь да чыгъа, болмайгъан адамдан оразаны тутуп, яш учун тутмагъан буса, сонг къартлыкъдан тутмагъан буса, сонг аврувлардан тутмагъан буса, ачылмайгъан аврувлардан, шолар да кафаратын чыгъармагъа борчлудур. Хасокъда яш учун ачгъан буса оразаны, тёлемеге де борчлу, ва шону кафаратын да чыгъармагъа борчлу шолай жагьил аналар. Къайда берме тарыкъ деген соравгъа жавап. Биле бусагъыз, сизин арада яшайгъанланы, осал яшайгъанланы, дагъы шолай адамлагъа беригиз. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Аллагьу Таала сегиз тайпа адамланы эсгерген, оьзлеге Ораза байрамны сагьлары да, закатлары да, кафаратлары да бермеге ярайгъан. Кафаратлар бериле шо сегиз де тайпадан эки тайпасына, пакъыр, мискинлеге. Закат да, сагьлар да буса бериледир сегиз де тайпа адамлагъа, эгер де шо сегиз де тайпа адам сен яшайгъан ерде бар буса. Биринчиси, пакъырлар. 10 000 манат акъча бола эди ожагъына, 2000, 3000 къазана. Шонда къазанмай. Мискинлер, экинчиси. 10 000 манат акъча тарыкъ эди ожакъны юрютмеге учун, башгъалар йимик бир орта гьисапда тарыкъ-герегине берип, о къазана алты-еттини, шонда къазанмай къоя. Беш, алты-еттини къазана. Тек етишмей. Шу эки де категория основной категорияладыр, бу сагьат бар да юртларда бар. Сонг борчгъа тюшген адам, гьалал ёлда, мисал учун, авария этди, машин урду, бир зат этди, дагъы авруп къалды, бир аврувлукъгъа чыгъарды, яшын уьйлендиреген заманда бир алгъан эди, гьалал жыйынгъа деп айтып, бир той, эстрада тюгюл, гьалал затгъа деп айтып уьйлендиреген заманда алгъан эди, башгъа муратлары болуп, борчгъа деп алгъан эди, тёлеп болмай тура. Шолай адамгъа да закат тие, къардашларым, ва сагьлар да тие шолай адамгъа. Сонг ёлавчу, эгер де малы, матагьы къалып къалгъан буса бир ерде, авария тюшдю, азыгъы битди, опурагъы битди, сагъа къонакъ гелген буса, шо ёлавчу буса, шогъар да тие, къазаватчыгъа тие, къуллагъа тие, жыягъанлагъа тие. Муна шу лап бу сагьатгъы бар затларын айтып къояйым, къысгъача айтгъан заманда башыгъызны жибмейли. Пакъыр, мискин, осал яшайгъанлар, гьалал ёлда борчу барлар, дагъы сонг да илму охуйгъан яшлар, шолагъа берсегиз де ярай. Бу сагьат гьали шагьаргъа барып илму охуйгъан яшлар, шолагъа да берсегиз де ярай, къардашларым, сагьланы, кафаратланы. Сонг Африкагъа, сонг Гъаззагъа, Палестинагъа шу кафаратланы йиберип къойма яраймы деп сорайгъанлар бола. Бизин Шафии мазгьапгъа гёре, къардашларым, сагь да, кафарат да, сонг закат да оьзюню ерли халкъына берилме тарыкъ. Ерли халкъына берилме тарыкъ. О саялы йылда бир керен этилеген садагъа шо. Шону биз берейик ерли халкъыбызгъа. Муна гьана, Аллагь рази болсун, Къайырбек гьажи де башына тюшюп, фонд жыйып тура юртну ичинде Палестинагъа деп садагъаны. Муна гьали де узатылып тура шо сбор, тюгюлмю, Къайырбек гьажи? Шону этме сюегенлер, шу затлагъа гирмейли этерсиз садагъаны. Неге тюгюл эсе, гьар затны оьзюню бир такъчасы болагъанда эди. Шо сагьланы да, кафаратланы да, сонг закатланы да такъчалары, къардашларым, уьлешинме герек ерлери, Жюнгютейде турагъанлагъа Жюнгютейдир, къардашларым. О саялы шону шунда бермеге къаст этерсиз. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Сагьланы чыгъарыгъыз 300 манатдан. Къолай чыгъарсагъыз да ярай. 400, 500 манатдан, 1000 манатдан чыгъарсагъыз да ярай. Тек аз болмасын 150 манат акъчадан. Сагь бир адамгъа. Но орта гьисапда мен язгъанман 300 манат деп айтып берип. Ораза тутуп болмайгъан къарт гишилер, сонг аврувундан ораза тутуп болмайгъан адамлар, шолар чыгъарсын 100 манатдан дагъы гьар гюнюне кафарат. Шону ниятлары нечик болагъанын ва къайда берегенин билмейген адамлар, къардашлар, муна гьана, гёремисиз? Шунда шулай специальный шулай зат этгенбиз. Шу мени статусумда да бар. Шунда уллу межитге гелген адам, агьа, ниятын да охуп, шуну акъча да алып гелип, нече адам чыгъара буса, уьч адам бар буса, агьа, 300 манатдан чыгъара буса, къолуна тутуп 300 манат акъчаны да, мен ният этдим, шу йылгъы Рамазан айны борч болгъан Ораза байрамыны сагьларын Абу Гьанифаны мазгьабына гёре акъчалатып, чалтлыкъ этип чыгъармагъа менден, къатынымдан ва гьакъыл-балыкъ болмагъан гиччи яшларымдан деп айтып, ният этип, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, бир Аллагь учун деп алып гелип бересиз муна будунну къолуна. Абдулла гьажини къолуна бересиз. Билмейгенлер, эки янына кимге берегенни билмейгенлер. Авул межитникилер, авул будунуна бересиз. Шу авул будунлар да гелтирип шунда бережек. Тюнегюн биз олтурдукъ Къайырбек гьажи булан да, фонд бутуна къарадыкъ, бирисине къарарбыз. Балики бириси сельсоветник болса, оланыкин аларбыз. Шунда осал яшайгъанлагъа шону таъмин этип етишдирмеге къаст этежекбиз. Авул межитникилер, авул межитникилер беригиз. И къырдагъылар, олар, булар билмейбиз къайда берегенин дейгенлеге бир карточка да салажакъман статусума, Аллагь буюрса. Шолар барысы да жыйылып шунда, нече адам бар буса да, къарап, шо списокгъа гёре шо пакъырланы арасында уьлешилинежек. Аллагь къабул этсин, Аллагь. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Сизге, бизге шу Рамазан айны акъ дей гечелеринден белсенмеге, Аллагьны разилигин алмагъа, Аллагьу Таала жагьаннемни отундан азат этгенлерден болмагъа. Бир дагъы керен такрарлайым, къардашларым. Уллу гечедир жума гече, 19-нчу март. Гелеген Рамазан айны 20-сы, гелеген жума гюн, байрам гюн, эртен сагьат 6-гъа байрам намазда къаршылажакъбыз, Аллагь буюрса. Иншаллагь. Жаназалар къырдан гелген.